سلام، بلا می سر، سلامت باشید. چه عجب بودی؟ بفرمایید، بفرمایید. چه نوبه قرعه‌کشی اما؟ اما کار داشتیم، خدا نتانستیم بایم. ولی شکوفه خانم، بخ، اما شما ره قبول داریم. همه جایی بگفتم، بگفتم شکوفه خانم بخوای قرعه‌کشی بنه، ما حتماً اما شرکت کنیم. زنده باشید بلا می سر، زنده باشید. شما لطف، نظر لطف شما، نظر لطف شما. شکوفه خانم. جان. خانم، اما ایپچی دیر واسه قرعه‌کشی باورده. ما کی تره شناسم، اصلاً جو گفته، ما تره شناسم دارم. نمره زنگ کی بزه‌یی ما دانستیم. زنگ مره بزه‌یی من دانستیم پول آبری بلا می سر. نه، اصلاً اجا حرف زنه. حالا پایین رو اتر پترک اشکال ناره. اما خیلی زودتر آورم شما. دست درد نکنه بلا می سر. دست درد نکنه. خانم، ایچی خواستیم شما ره واورسم. شما شمی زمین و خانه فروش بنایید؟ زمین آبری خانه نه، خانه نه، خانه قبول نی، زمین بنایی ماره. یه حالت با صحبت، یه حالت صحبت ایسه کی روشن به آدم مشتری بر ما مثلاً بفروشیم آخه. چی بو مگه؟ می برارزا غلام مره بگفته، بگفته شما زمین و خانه بنایی ده فروش. نه، من بمیرم، من تره خیلی دوست دارم، خیلی تره دوست دارم، ولی که ا برارزا غلام زره، ایزه پولیت نی خودش یشو داره. تره بد نایه بلا می سره. ولی دانی چی آخه نیست، همی خانواده همرا یه ذره حالا فعلاً دعوا باوا بیگیفته، همی شاهینشون همرا باس ماس بوگوده. نسبت همی خانواده، نسبت با ایزه مثلاً بده. دانی بگو حالا فعلاً روشن بلا امون نباید بلا می سر. حالا فعلاً هر نبامونه. مثلاً فعلاً همی خانواده زیاد اشون همرا خوب نیان وسی. باشه دام، ولی شکوفه خانم یعنی نبرده مشتری مره بگوده هم زمین ره باورده هم خانه ره. خانه؟ نه بلا می سر، خانه چیسه؟ نه، نه، خودش بگفته. زمین. نه، حالا ما ایزه مهمان پیمان دارم، تهران مره مهمان بامو، دانی، ایسه چند روز ایسه، بی ایشالا شم بوشویی، بعدم من ا قضیه من روشن بکنم، باشه، برم. دست درد نکنه که مره بگفته، خیلی ممنون. باز پیگیر بام، دوباره ایم شما ره سر زنم. باشه، باشه، بلا می سر. تی دست درد نکنه، خیلی زحمت بکشی، خیلی زحمت. اختیار داری، اختیار داری. ایتا کاله چایی بوده بابا، اختیار داری، ای حرفان چی، دست شما درد نکنه. زنده باشی، زنده باشی، به سلامت. خدا به همراه شما. سلام خاله، سلام. گل دختر، خوبی؟ عید مبارکه. خوبی آقا داماد؟ عید شما مبارک باشه. لیلی جان، می خواخورزه ایسه. تازه ازدواج بوده. سال اول دانشگاه ایسه. تبریک گم. همی داماد سال سوم دانشگاه ایسه. سلامت ببی. چی نیاز داشتی دوتا؟ والا اومدیم مبل و فرش و تخت و دیگه همه وسایل دیگه، درسته؟ اما همه چی احتیاج داریم. اصلاً می خانه خالی خالی ایسه. مبل و تلویزیون و آینه، همه چی. اصلاً نگران نوا، خوب جایی بمه‌یی. همه چی تونی هیندا تهیه بانی. از سرویس خواب بگیر، وسایل بقیه ده، همه چی ده در بگم ده. خدا رو شکر. شرایط هم که عالی. اقساط هم هست دیگه. اقساط داریم، نقدی هم. لیلی جان بوگو. بهترین موقع بامودی. عید میان 25% تخفیف داره. 25%؟ 25%، از این بهتر؟ خیلی عالی ایسه. پس با چک خودم هم می‌شه خرید کنم دیگه، درسته؟ بله، 100%. بله. چرا؟ ولی نقدی بهتر، 25% عالی ایسه. اصلاً عالی. فقط مره راهنمایی بکن، دانی که ما خیلی حساسم خاله. اصلاً نگران نبو دختر، بشیم همه وسایل بین. ای کاش می خواخورانم بتوان بیان، خیلی شرایط عالی ایسه. بگو حتماً یه عید من بیان، 25% تخفیف داره. حتماً. بشیم دوتا. بشیم. سلام. علیکم السلام. چی خبر؟ سلامتی. ایتا بشو گاز سر، پیاز اویه بنه، میزه هم بزه، ایتا ایم تی هوایه بده، چی تر بگودوم. آه، چش، چش. ببینم گوشو بابا، چی خبر داری؟ من تی اتو راست تره بگویم، اتو دی خان خیسی خال سر نیشتمه. تی از سر کله مره اتو نشان داده که دنیا گب داری، ها، چی بوسته؟ زن و مرد، ا باغ درون، بیدم کرا قدم زندرید. کان زن و مرد؟ حاجی؟ اسفندیه؟ آها، خو زن امره. خو، چیسه مگه حالا؟ شاید بشون هوا بخوره. هواخوری اویه، متراژ کودن دیو، خوشون قدم رای، قدم زندی. چی بودی؟ حقیقت گوی تو؟ یک تو بیدی کرا شم متراژ کودنه؟ وای، من نیدم، الان متراژ، متراژ نیدم. خود بیدین کرا قدم زنده چی؟ اگه مطمئنی من بوشم. بیدین، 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 اکا کما گیری روشن من نکن تره گپ بزنم روشن. ا دیل بترکه، بینیش تی جا سر. تی جا سر بینیش، خیلی خوب، بینیش تی جا سر. آهو، یعنی می ا دیل بترکه، من درم گپ. شما موافق بودم من گپ کنم. تمام شد، یعنی تو بده چند. آه، پیاز سرخ بودم، واسه چی بری؟ ایزه آب دوکون، پتلایی بو، هنی زیر آب دوکون. ترکه. چی، چی خیلی بترکه، خانه بترکه. ایزه انقدر آب دوکون. یعنی چی آخه؟ ایتا اصلاً من درم دهی ترکم تو باشم بزنم. واسه چی خیلی بترکی؟ آخه دی مره حوصله ننه، من نتانم دی تحمل کودن، من دانم اشان نقشه دارد. از اول تره بوگفتم اشان با نقشه بامده، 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 تو ساده‌لو بوگفتی نه. الان تو گویی اشان کره ویه قدم زنه، ویه کره متر کودنه، روز ویه شب بو. تازه اگرم نقشه‌ای بدارید، اگرم نقشه‌ای بدارید، ام دختر عاقل است، نکن. اون بدتره. اون بدتره، تو چره عاقل داری آخه؟ نه، ام دختر من دانم اون داماد مزرتی سه. اون داماد مزرتی سه، ولی ام دختر بناله. اصلاً من باور نوکونم انه. تمام ان نقشان همه باتی امو دختره. اونه. آخه چره باور نوکونی تو؟ آرزو. بابا وایه، من آرزو کی ده؟ امی همسایه آرزو. کویه بیسه امجان؟ ها، اون چیسه؟ ها. چقدر بگونه نه؟ بزن تو پیاز ده. هنقدر زره بوکودم، آب خیلی دوکونی ده. چقدر چه وسی کونی، چه کونی؟ گل. دو گپ کرا من زنیمه. آقا جان، فکر بودم غذا سوخته ده. بزن اون شده ایسه. چه هم قول دیم گومین ده. آیه، خا. بگرسه مره بگوده کی شکوه خانم ببخشید، مزاحم بوستم. خدا فضولی نخوام بگونم، شما خیلی خانه بوفشته، شما زمین خیلی بوفشته. اوزره کو. ها، بوده آما چی مو بگو؟ بگو هیچی، می برارزا بگرسه بوده کی ما خواییم بشیم اشان خانه متراژ بگونیم، اشان قصه فروش ده. بودم نه قصه فروشه. برارزا کی زا؟ کل کپیسی بابا. چی ساده‌ایه؟ من خیال کودم تو چی کرا گوییه. اون کل کپیس ایمره به من اوچومه اون جنگل براغه. اونم خوخوله. اوشان هم که بشه متراژ بگوده. ان هولا گویو. حالا دی ولش کن. دی ولش کن، تو تی دیشلار دهن نبه. من دانم همچی. مامانی جان. تی جان من بیمیرم بالا می سر. نخوای او پیازه سراغ کنی. من می‌رم سراغ. اصلاً من اشتباه بوکودم، من تی بابا. نه، مامانی جان. یه چی تره گم، فقط داد نزن. بو چنه کوشه بودی؟ دیر فارستم، تا بخواستیم دوکونم بیدم بوسوخت. بس یه با اختیار. زگان نره. تمام شد، تمام شد. ایتیان دست کماله، تی مار یاد نیگیفتی شکوه. ای دفعه تو بوسه، ایته غذای درست زاوی چه کنه. آقا جان، دیر فارسه. دیر فارسه چی؟ انتر وی مسئول بگود کی ان غذای ایته امشب ایچی نمیره تو چه کنه. آقا پس فردا تو با پیلا بخوری، تو با بیشی انتر اونتر، تو با مرد خانه بیشی خیر باشه آقا. انو. بس بریم شاید کمتر مرفدی. امشب با بیشتری بیمیرم آقا. مار و دختر با هم بالاخره سر یک سر کی بگودک، ایته غذا امیره شود. خوشی. سلام پیرزاد، خوبی؟ تی حال خوب است؟ ممنون. آقا، حالا دی تحمل بودی، حالا شارژر چقدر تا فردم سونی شارژ نشتی؟ همین می کار گوشی درون نه، تو که دنیگی. بس، شارژر داره بارو. سلام میلاد جان، خوبی؟ چقدر؟ شایان جان عزیز، خوبی؟ شارژر بگی برو. میلاد، خوبی؟ شما، میلاد، شما باشید. معرفی نکنید؟ بله، خواهر بنده مریم خانم. به به، خیلی خوشبختم. آشایان، پسرخاله بهرنگ جان، یه جورایی فامیل ما هم حساب می‌شه. چقدر خوب، دیر شده بود، شارژر شده بود. نه بابا، من که تایم دارم. دیر شده بود. آره. آقا بهرنگ، اتفاقاً الان داشتم به میلادمون می‌گفتم. آره. خیلی هوا خوبه. آره. کاش مثل اون شب دوباره آتیش روشن کنیم، چون خیلی خوش گذشته بود. آره، آره. خیلی هم عالی. منم ایته ترانهٔ قشنگ خوانم، آتش اصلاً. نه بابا، آتیشی اصلاً نیست. هوا خوب چون نیست. چرا؟ آتیش. آره، خیلی خوب می‌شه. سیب زمینی هم عالی می‌شه. اتفاقاً اون شب آقا بهرنگ واسمون خوند، عالی خوند. آره. من که بهشون گفتم که باید خواننده بشن. آره دیگه، من دارم می‌خونم. یعنی چند تا ترک شعرم دارم می‌نویسم، ولی آره دیگه امشب چون دیگه نمی‌شه. حالا بعداً آتیش می‌کنیم. خیلی خوب. آقا، امشب نیبه ده، آقا، آتیش نریم. داریم، مثلاً داریم آتیش، ولی آره، هست. آتیش که هست، ولی هست، ولی نه، نه، آقا، نه. مثلاً، آقا، آتیش، چی، چند لحظه داریم شوی، ما یه لحظه شنه کار داشتیم. نه، از اون شوی چوب نه، چوب آتیش نه. آقا، بشه ببین هیزم هست. آره، آره. آقا، ببین هیزم هست. عالی. چی هیزم؟ خب، بهرنگ من. آقا، من چجوری به شما بگم آخه؟ این مامانش گیر می‌ده، می‌گه این با بهرنگ می‌ره اینجا، شب دیر میاد، صبح بعد نمی‌تونه پاشه بره سر کار، اینجا دور آتیش کنه. من بخاطر همین می‌گم دیگه این نباشه، جلوی اینا بگید آقا ما حال و حوصله نداریم. ولی داشته باشیم، آقا، من آتیش. بهرنگ جان، هیزم نه. بشین. دقیقاً الان می‌گفت زمان اصلاً خسته‌ایم. خسته‌ایم، نمی‌تونیم. استراحت. بریم الان بگفتید آتش. شام بخوریم، استراحت. نه، نه، دقیقاً من که اصلاً مشکل نیست. دیگه. شاید یه وقت دیگه. آره، شاید یه وقت دیگه. ما بریم. میلاد جان، با اجازه. آقا خداحافظ. با اجازه‌تون، شب بخیر. آره. بریم، خداحافظ. دیگه چیز کنیم. آره. سری بهم بیانی، آتیش شد بهم بیانی. آقا بهرنگ، کتاب شعرم بیارید، خیلی خوب می‌شه. شعر بیارم؟ آره، من که حداقل شاید آره، من دلم نمیاد اگه بیسم، ولی از شارژر تبدیل داشتی. تبدیل کنی نه؟ این چی بدون تبدیل دیگه پیش خب، بیا مگه شارژ نکنی؟ من اگه تبدیل چی بگم؟ هم بو، من از این زدم هم بو. امکان نره. آقا، گوش به من، تبدیل من ترینم. بعد من دست چهار تبدیل داده. با اجازه. این پسر خانم می چندری شده، چهار پنج تا خواستگاری رفته، بهش گفتن نه. شکست عشقی خورده. اصلاً نه، مثلاً عاشق یه دختر اصلاً چند ساله. بخاطر همون من دیگه مثلاً زیاد بهش حرفی نمی‌زنم. بیرون مشکل میره داره پس. مثلاً دیوانیه. آخه. برای خودش تور و گرم می‌کنه. به هر حال کتاب شعرتون هم بیارید. شعر؟ خیلی فضا بهتر می‌شه، قشنگ‌تر می‌شه. ببین، من اصلاً خودم الان نزدیکای چهار پنج تا خط شعر گفتم. واقعاً؟ آره. آقا بهرنگ، شما؟ من اصلاً ادبیات، احتمالاً من اگه مثلاً تو ادبیات ادامه می‌دادم، من رشتهٔ من کشاورزی، پرورش میوه‌های هسته‌دار بود. آره، این آلو، زردآلو، شما چقدر تلاش کردین واقعاً. ستودنیه واقعاً. آره، من ادبیات هم می‌خوندم. مریم، بیا دیگه. اومدم، اومدم. حسن میاد بچه، اصلاً نمی‌دونم چی میلاد خورد همیشه. بله. من شعر هست کتاب، آره. هر چی ادبیات، دور آتیش می‌شینیم و شعر می‌خونیم. عالی، عالی. برو باشه. خیلی ممنونم. سریع آماده شید بیاید. چشم، چشم. برو. با اجازه‌تون. برو. آقا بهرنگ. اه، شمایی؟ بشینید، بشینید. بشینید. چرا تنها نشستین؟ من همیشه تنهایم دیگه. یه کنار آتیش برای خودم وایسادم. همش یه حسی به من می‌گفت شما میایین. آقا بهرنگ. جان. می‌خواستم یه چیزی بهتون بگم. بگی. من از لحظه‌ای که اومدم اینجا، مجذوب شخصیت شما شدم. فکر می‌کنم که شما می‌تونید همون کسی باشید که تا آخر عمر با من همراهه. دوست دارید همراهتون باشم؟ چرا دارید گریه می‌کنید؟ گریه نیست. دود رفت تو چشم. ولی حقیقتش، مریم خانم، منم از وقتی که شما رو دیدم، یعنی اصلاً یه چی به شما بگم باور نکنید، من اصلاً به خاطر شما می‌خونم، من اصلاً خواننده نبودم. شما خیلی زیبا می‌خونید. جدی می‌گی؟ می‌خواستم بهتون بگم که بازم بخونید. مریم خانم، من به شما قول می‌دم من یکی از بهترین خواننده‌ها می‌شم. می‌خوام بمونی. پیشم می‌مونی. آها، یه چیز دیگه من به شما بگم، مریم خانم. این، منم دوست دارم که شما مثل پروانه فقط دور خونهٔ ما بچرخید، همینجا بمونید. پروانه که عمرش کوتاهه. نه، نه، چرا داری گریه می‌کنی؟ دود رفته تو چشم. آها، دود رفته. نه، پروانه عمرش کوتاه. خب، شما زیبایی پروانه رو داشته باشید، عمر کشکرتو. کشکرت؟ آره. کشکرت چیه؟ این تو خانوادهٔ کلاغ ایناست. اونم 300 سال اینا عمر می‌کنه. کلاغ؟ کلاغ دیگه، کلاغ. قار قار می‌کنه. اون که خیلی زشته. نه، نه، زیبایی پروانه، عمر کلاغ دیگه. باشه. اینطوری. خیلی گریه داریم. دود هنوز. دود یه خورده فوت کنیم بیاد سمت من. نه، نه، خوبه. می‌دونید من جذب روحیهٔ لطیف و شاعرانهٔ شما شدم. دلم می‌خواد که همیشه این روحیه رو داشته باشیم. بخونم باز براتون؟ بخونین. دودم بد موقعی داریم یه سر. می‌خوام بمونی. می‌مونم. واقعاً؟ آره. پیشم بمونی. می‌مونم. باشه، دود میاد تو چشم. می‌دونم که می‌مونی، پیشم می‌مونی، قراره که بمونی. همیشه می‌مونم. می‌مونم. آنا باش بودی آخه مات. آخه هیچ کس ایت در بود نی. خسته نباشید مامان. سلامت باشی. یه تنها ایته موضوع خواستیم تره بگم. ا شرایط درون، ما که می اعصاب مره داغان ایسه کی. ما که اشان همره ده درگیری دارم، ده تو چره ده دوباره کار زیاده کودن دری؟ حالا بس بعدم بگو. آخه من تره کس دارم، مانی، باید تره بگم. الان خب من ده که ترکستان دارم، چه با بگم؟ من ده کی ره با حرف بزنم، کار میرم، یا دیل که ترکستان دره، ترکستان ده کی پئر حرف بزنم، دیل خاخور حرف بزنم. خب مره بگو، شما هرچی خواهید مره بگو. ای من تی جانه بیمیرم. خدا نه. آخ. دنی مگم مثلا او بیتا کی شه. بله. هر کور بارانه کم بدتره هون شه مرد خانه. بله. تو می ستون خانه. یعنی تو عصای می پیری بلا می سر. بله. تو با بیسی می غما بخوری، من چره بمرد؟ بگو تو حرفا بزن. مانی تو، جان. من ده سریع شم سر اصل مطلب، الان بگو. هیچ وقتم نگیرم، دارم که باقلا باغ ما تمیز کنیم. مانی تو، کلاً می صحبتان خیره، یعنی خوشحال کننده به شما. خدا رو شکر تو حرف خیر مو بیشتاوستم، خا تو بگو. مانی، ایته موضوع عشقه. آی من تی ره بیمیرم. من تی او دیله ره بیمیرم. خدا نه. برم متی بگودم به چشم. خیلی خوب تو عجله کودن نوا. باشه ده بلا می سر، من تره انجام دم. بی ایزه کارپران ردیفا با، از زمین پمین تکلیف روشنه با، به چشم من تی زمینم تره زنم فگیرم. آخه مانی دین چی، من عجله دارم، چون اصلاً ننم تا کی ایسه نیسه. من باید سریع تره بگم تا ایسه ده کار قضیه. بابا او کور ایسه، ایسه تو رسوا بکنی، اونم من بیدم ایسه. کو کور گی؟ ستاره گی دی بابا. نه، نه مامان، ستاره دی اصلاً نه. تو نخوایی؟ نه، نه. تی جان من بیمیرم، آخه من دانستم تی سر قوره بسان، عاقل بسی بلا می سر، تی جان الهی بیمیرم. اصلاً پدر نخوری بابا. نه، نه، من خب نه، من خودم اولم بیدم، بودم مثلاً به درد تو نخوره، دنی. من کار ازم به اون نرم. من یاد گرم شما گودی که من دوست دارم. خدا شکر، خدا شکر، تو هنوز سنده نری بلا می سر، تو هنوز سنده نری. حالا کوی دوباره فرصت دری؟ نه، نه، من انتخاب بودم آقا. انتخاب بودی؟ آره، آره، اینو دیگه انتخاب. وای، چند دو انصافی عقل من بمرد. نه، قربانت برم. من بیدم ده عشق دارین. اصلاً نه چیه، ستاره خانم می نیمه نو. اون اصلاً اون نیمه گم شده نرم کویسه، هنوز گمه. ولی من بیدم آقا، من اون بنده نیمه نیم. من می نیمه گم شده پیدا بودم. یعنی می نیمه، اون نیمه بنده کنار هم دیگه تکمیل بیم برای هم دیگه یعنی. خب کیسه حالا تی نیمه، کیسه خب؟ ولی یادم همیشه شما گفتین می بیرنگی که دوست دارم که ازدواج فامیلی و مثلاً خانواده ایشان بشه. اون روی حساب حرفشون. شمیم ساکه بلا می سر. شمیم، نه، نه. شمیم، نه، زن کی ساکه؟ تو فامیل من نریم. امی دوره بریزه. تره کوشم فقط بگی آمجان دختر. کی آمجان دختر؟ ما آنتی آمجان من 10 سال قهرم تین. نه، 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 آمجان دخترم نیه مانی. آمجان دخترم نیه. اصلاً مطمئنم من انتخاب من چنان خوشحاله بیگی بیرنگ تی عقل ره ما بیمیرم. مطمئن. بگو بیدین کیسه که من گفتن دارم من. باشد. حالا بیدین کیسه، ما خوش ما، ما بیدین دختر و خوابیزه بچه چشم خواستگاری. بگم. ده بیدین کی می اعصاب رو خورده کنه. مانی تو، نه چی تو بگم ولی چی؟ من بگم. مریم خانم. بعد واسم بابا. مریم خانم کیه؟ ها؟ میلاد خاخور ده. مریم، کوچی مریم. حالا ماشاءالله پیلا. جان. شک وسی. ننیسی من مریم خانم. ممنونی از انتخابم؟ سکوت شما الان علامت رضایه یا علامت نارضایت؟ یعنی الان خوشحالی ده در واقع، چون شوک عصبی یا مثلاً از خوشحالی زیاد یو آدم قفله کنه. شما الان رو قفلی ایسادی یا نگاه من الان چیزی متوجه نمیم، ولی احساس کنم که شما موافق بودید. چی خورده کن بابا؟ ببینی! بگو ببینی! ببینی! بگو ببینی! بیا من نیم گو ببینی! ببینی! تو کار دارم! تو کار دارم! نه، نه. بیجی نه. ببینی! تو کار دارم! نه، من نه کار دارم. بیا، تو نه. نه، خیلی بزنی. ببینی! تو نه. من بیجی نه. تو گم نزن ببینی! آه، چی بگونم خب؟ بیا، آخر نیمه بابا، سیا نیمه بابا، الهی. شما دعوت دادی. تو چه نیمه داری؟ خدا تو را داد داره. ببینی! من نه، من نه. بیا، آدم قاطی بخواب دارم. من نه. بیا، آدم قاطی بود، ما خون در خون تو. تو ولی چی انتخاب کنی؟ ما نه. تو ولی چی انتخاب کنی؟ حالا چی بگو؟ بوده، بوده، امرو یا نه؟ چی؟ بوده، بوده‌ای؟ نه، هنوز هیچ چیزی نگفتم، ولی احتمالش هست. نه، نه، نه. ببینیم تو کار نه. من نه، کار دارم. ما که ما کار داریم. بزنی. خیلی بزنی. ببینیم تو کار دارم. بیجی نه. آه، نه، یه چوب دارم، آه. تی پوش نه، تی پوش نه. یا خراب. چی؟ وای، من نه، نه، علی که تو، علی که تو نگو مانی. آقا، من نخم، من. وای، ما که غش کنم. خب، بشو بخوری، بشو بخوری. وای، ما که غش کنم. کجا؟ تو بشو کجا، مانی؟ وای، می آخر، ما که غش کنم. دیگه می آخرم. مانی نگو. وای، خدای جان. مانی ویری ده، علی که تو کنه. خنده کودن ره. مانی. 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 علی که تو کنه، ویری ده. آخه الان وقت غش کونی بو. الو. اورژانس قربان. آقا، می مار ا به درخت، امی درخت زیر غش بوده. من درخت جور. آقا مزاحم چی؟ آقا مزاحم چی؟ چه بابا من بیجی اون نتانم دی. الو، الو. بیتی، بیتی بیا، بیا پشت خانه مانی غش بوده. بودو، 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 بودو. بیتی فرس، فرس. چی؟ بابا، بی چی؟ آی کر سو گودن یور بود از. نرم چی؟ بابا جان. بابا. چی بابا بره؟ بابا، هیچی، هیچی، سینما هم رفته بود. او سینما باقلی، باقلی زالی داره. بخاطر هم این بود. بابا، بابا، بابا. بشو، برده باران. بابا. وای. بابا. وای، خدایا. بابا. آره. چرا دارید گریه می‌کنید؟ گریه نیست که، دود رفته تو چشم. کوکورگی. صدای خانم نگی مکن. نه، ما اونی مره که کات بودم. دروغ که تلویزیون بازی کنه. نه، کات. کات دی تلویزیون، کات. نه، ما. می‌میرم. آخه تی سر بخورد بسن. ما از او اول دنسیم ا کر بدل بخوره. ما از او روز نبیدیم، نخواستیم مثلاً تی دلا بخوره. خب، او روز کی با من بیدیم. منم چون یه لحظه عاشقش باشیم، مثلاً مره زیبا بکنه، بعد که جدا بسه می‌دیم، نه، کی با من؟ بابا، تی سر فیدایه. من یاده که همیشه شما گفتی که من دوست دارم من می بیرنگی ازدواج فامیلی بداره و خانواده پشت من فلان، من گفتم رو هی حساب بیشتر که مثلاً یه فامیلی ازدواج بکنیم. شمیم. کی؟ شمیم؟ نه، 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 ما شمیم که اصلاً، اصلاً. یعنی اگه کره زمینی من، من بسم شمیم، من شمیم. نه، بلا می سر، تو هنوز سن دی نری که من تری بیمیرم. نه. حالا وقت بسیار، اشکال نره. نه، نه، مانی تو انتخاب بودم. آره، هیچ نوسو بلا می سر، من تی عقلی بیمیرم. تی چهره مثل مایه، روشنک و درایه. خیم کی عاشق ببم، کی گه کی اشتبایه. تی بسیم در به در، تره زنم بال و پر. بی دیل تی وابسته یه، ایور نیشی بی خبر. تی دیل ای تیکه سنگه، ای دیل تی بسی تنگه، فقط تی عشق امره دنیا میشین قشنگه. تی بسی چشمک زنه، جا آسمان ستاره. بیا کی عاشق بیبیم، پر بیگیریم دوباره. من تی خاطر خایمه، شهید رایمه، تو هر جیگایی بیشی، من تی مره پایمه. مره تو بی پا نوکون، می امره به تا نوکون. تی دوری امره کره، می چومه دریا نوکون، می امره به تا نوکون. تی وستی چشمک زنه، جا آسمان ستاره. بیا کی عاشق بیبیم، پر بیگیریم دوباره. می چومه نم نم ورم، تی عشق می دیل کارم. هرچی گونایم ببه، فقط تره دوست دارم. هرچی گونایم ببه،